Alik me tal, kaltik me tal. Chalik a, mal p'ij lok' li kreme, ti tsebe, yu'un sna' stunel celular. Bueno, molin li ch'itale ti peto tuluk ts'ik un ti kixton chava'e. Keremetik tsebetike oy xkil oy hasta tsa' snupik. Mu xa ta parajeta xa lok' xa tsa' ta fe. Xuk chi'iltaktik kremotik tsebotik me'tik. Lavi ta jtambetik jun ali lo'il skuenta k'ux elan jkuxlejaltik xkaltik li ta k'u cha'al bats'i krixchanoetik o xchi'iltaktik li ta ep municipio ta Altos de Chiapas k'utik xkaltik xkojtikintikoe. Lavie ta jtambetik ta jun lo'il skuenta redes sociales k'u cha'al chalik ta kaxlan k'ope, ja' k'u cha'al k'uxlan ta jtuntik Instagram, WhatsApp o Facebook k'utik xkaltik ta jk'optik k'u cha'al vo'otike. Vone ja' jbi Victoria, likemon ta Chikinibalvo' ta Sots'leb. Oy chi'iltik lavie, oy li ali k'u cha'al Andrés, Margarita, me chak'an ch'abolaj chaval abike, k'us chapasik, bu ilikemuxuk. K'u me xa elan chi'iltaktik, jone ja' jbi Margarita Martínez Pérez, likemun tal ta slumal Wistan. Bueno, chavaik chik'opoj jk'optik. K'usi ti jpas, a chichanomtasvan ta UNICACH. Lek che' chi'iltaktik, me te oyoxuk, pues bats'i kolaval me chach'am ti jlo'iltik lavi, pues vone ja' jbi Andrés ta Chikinib. Sí, chi'abtej vone pues k'u cha'al skuenta comunicación, ta pas video skuenta redes sociales. Chapbe smelol lo'iletik k'u cha'al skuenta periodismo, k'u cha'al periodismo cultural chal ta sbi ta kaxlan k'op, pues ja' te chinite chi'abtejo. Y k'u cha'al laj yalbe jutuk xkaltik slo'ilal ti Victoria, pues likebane pues ja' ti li pues o yaw, o sk'oplal jun yaw lo'il ta xlik sk'oplal avi. K'u cha'al lajem yich' sbi ta sele pues ja' Alo me. Entonces pues bats'i kolavalik me te chach'amik ti slo'iltike, pero k'usi ch'ay, xe ti chi'iltike ti Victoria, bueno, la xkojtikin xa Victoria, vone cha'abolaj ya'el xal k'usi, bueno, ja' ta jchi'in ta lo'il ta li' ta xnitvan ta lo'il li' to xkaltik k'u cha'al ta Alo me, pero cha'abolaj ya'el k'usi chavabtelan vo'ote Victoria, porque ja' mu'k aval. Vone k'us ta jpase, vone jchanoj biología ta ba'yi xkaltike. Y chkak' chanun bak'intik, ali k'usi más xkaltik ta jpase ja' ali abtel skuenta k'uxlan ta ich'el ta muk' balamil xkaltik. K'utik oy xch'i k'u cha'al más te'etik o k'u xelan taleltik kuxlejaltik kaltik ta jlumaltik vo'otik k'u cha'al chi'iltike. Ja'tik noxi chaka. Lek oy pues, bueno, k'u cha'al laj yal xa ti Victoria naxi, pues oy lavi pues ti kajvulal pues xchi'inotik k'u cha'al ta skuenta ta redes sociales. K'u xelan, bueno, ta slikeb yal pues ta jk'an ta jak'be von ti Margarita yo' ti talem xchi'inotik lavi, spasoj tal spokolik, pues ja' k'u xelan chavil vo'ot ti redes sociales o k'u xelan chava'be pues smelol ti xlik sk'oplal jun podcast ti Alo me la sbi. Alo me, alik me tal, kaltik me tal. O k'u cha'al chal o k'usi stuna un pues ali alo me. Li me, li me, k'usi chal vo ti k'op ti jun ti me? Porque oy chalik k'u cha'al ta Sinakantane o como, bueno, na me ta yantik o variante, no, k'u cha'al syamobil k'op, no, porque mu xko'ol k'u cha'al tik alo k'u cha'al alo me. Ta jtunestutik te ta Wistane. Bueno, jone k'u cha'al layal a Victoria, jone jchanonaj, jchanoj lingüística. Ja' chkamtelinano ti jk'optike, k'u xelan chits'ibaj batel, k'usitik smelolal yu'un ti jbats'i k'optike. Xuk chilok'tavan, ja' kamtel ti xkaltik un, chi otanato chichanomtas jchi'iltaktik. Pe lek k'u cha'al chavalik k'usi stu ti me. Te Wistane xtunkuntutik ep, xkaltutik ok'om to me, batan me, k'elo me aba. Chabanuk me abonton, junuk me abonton. Ti me ep stunel te ta lingüísticae, bueno, sbie clítico, segundo clítico de entre estructura oracional xchi ta jun oración xkaltike. Pero es ti k'al ta jtunestutik te ta Wistane sventa yu'un syam batel ti k'ope, k'alal tsako xkaltike, tsots no'ox ya'luk ti k'ope. Pero me xkaltik tsako me, chak'be batel syamobil sk'unibtasobil ti k'optike. Mu xkape, mu k'oti ajol cha'ay ba je mo yu'un hasta k'alal xkaltike xjel ti snuk'ilal ti jk'optike, mu xko'olaj xkaltik tsako. Tsako me tik ya'el xkaltike, yu'un xkak'tik ileluk slekil ko'ntontik, sk'uxubil ko'ntontik, chalik ta lingüística sventa pragmática, es sventa atenuador. Sbi ta kaxlan k'ope atenuador, tiene una función pragmática xchi, de cortesía xchi, pe ta jbats'i k'op te xkaltike yu'un syamobil k'op o sk'uxubtasbil ko'nton ti xkaltik batel. Ti oy. Bueno, laj ka'ibetik jutuk smelol ti k'usi yu'un ti Alo me sbi ti yav ti jlo'iltik li'to, pues bueno. K'ucha' laj kal ti yalik kabane Vicky, pues k'ucha' laj aval vo'ot, ja' k'ucha'al ti skuenta redes sociales. Ja' xkaltik lavi kiltik xa, vo'netik xa no stamojbe tal li stunel, li yulem xkaltik li celular ta jlumaltike, na'tik jayim xa jabil, ma oxan nan ta 30. Oyuk xa, ja' jech xa, jech a'a. Bueno, xa stambe stunel celularetike. Pero ts'akal xa une och tal k'ucha'al redes sociales, ta k'ucha'al stambe stunel mase Facebook, mase Facebook. Lavi TikTok, ya ti much'u oy to ta lavi TikTok. Lavi much'u li ach' ch'ieletike mase naka TikTok stunik. TikTok, Instagram. K'usitik avilojik vo'oxuk o vo'ot Margarita, k'u x-elan stunik chavil li jchi'iltaktike, me ep to stu o me tstsatsubtas chavil li jk'optike o me tsk'unibtas o me xkoltavan xkaltike o mu xch'ay o li jk'optike? Kapal tosol chkil, oy bueno chkil k'alal avi mol me'eletike tstunesik ta WhatsApp xkili, tstunesik ta sk'oponel. K'al chkal ti sk'oponele ta audio. Ti jk'opon jbatik ta bats'i k'op, ta jipbon me tal junuk audio xchik, ten jun me tal audio xchik chava'e. Pero puru ta jk'optik ti jk'opon jbatiko, bueno, to ti me'eletike, mol me'eletike, buch'u xa tsna' tstunesik WhatsApp xkaltike, ja'e tstak batel audio xkaltiko ta jk'optiko. Buch'u ach' ch'ieletik laj kil xae buch'u sna' xa jutuk sts'ibaik bats'i k'opi. Avi sts'ibaik xa ta bats'i k'optik ta WhatsApp kiloj vo'one. Oy xa, mu jna' me lavilik jun vun ach' laj jts'ibae, ta laj kak' iluk k'ucha'al xlikik tal ta redes sociales, sts'ibaik xa ta Facebook, redes sociales k'ucha'al Facebook. Oy xa sts'ibaik ta bats'i k'op, chalik yu'un xchonik k'u'il pok'il, xchonik k'usitik sventa yu'un chinam tak'inetik, xchonik sventa yu'un ch'ojon tak'in, k'usitik ya yu'un chonolajeletike, chalik xa, ts'ibajik xa ta bats'i k'op jun cha'vo' jchi'iltaktiko, keremetik tsebetike oy xkil. Oy hasta tsa' snupik. Xa tsa' sbaik. Mu xa ta paraje ta xa lok' xa tsa' ta jbey. Oy xa tsts'ibaik xkil, tsa' snupik, cha' slekomik chalike, te xa tsts'iba sbaik, te o tslo'ilta sbaik. Oy nixtok xkile hasta yu'un chalik xa avi tspasik meme xkaltik yu'un ixtol k'op, ixtol lo'il te xa xlok' talel, oy xkiltik un. K'usi nixtok kiloje, oy nixtok yu'un mu jna' me lavilik yo vun laj jts'ibae, oy xa yok'alal lik avi chopol chameli ta pandemia xkaltik covide, oy xa lok' jp'el cha'p'el mantal ta bats'i k'op, jk'optik: k'elo me abaik li'e, mako me aveik, k'elo me k'utik, mu me xachi'in abaik ep, k'utik xkaltik te lok' ta jk'optik. Oy nixtok, oy laj kil yu'un chalik yu'un oy ley seca xchik chalik. Te xa chalik ta bats'i k'op. Oy poxe yu'un la me oy votación xchik, te xa me chalik ta bats'i k'op un. Pe komo k'ucha'al avi chkaltik tana to chijlo'ilaj chavili. Te ono'ox jp'elantik chijch'amun, ta jch'amtik ti kaxlan k'ope. Pe jech stalel o, jech cha'un, oy mu stak' ta jeloj, jsa'betik k'usi smelolal, ja' kapal xa. Pero xvinaj k'alal vo'on xkil oni, oy cha'tos. Oy ti kerem tsebetik mu xa sna' lek xk'opojik ti bats'i k'op y mu sna' lek xk'opojik ti kaxlan k'op, kapal vots'ol xk'opojik. O pe oy jtos nixtok chkile. Ja' no'ox ti jch'amunbetik jp'el cha'p'el sk'op ta kaxlan k'op xkaltik, k'u cha'al kaltik naxe votación, redes sociales, Facebook. Oy ta, pero lek tojom to xk'opojik lek ti bats'i k'op un, jun p'el cha'p'el no'ox ti k'optik jch'amuntik ti kaxlan k'ope. Jech ono' stalel o, ja' jech skotol k'opetik ti buyuk lumal chijbate, ja' jech ono'ox ti jch'amuntik ti k'opetik xkaltike. Pos ja' chkile jech un ome. Na' k'u x-elan avilojik vo'oxuk ti YouTube. Pues oy, YouTube también ja' xk'ot ta redes sociales. K'oponbil, bueno, oy ts'ibabil. Oy ts'ibabil. Ale xa jelumtasbil k'opetik ta kaxlan k'optik. Javi ja' te xka'i un. Ay no, jo'on ti TikToke mu jna' un, pero jo'oxuk xaval. Porque ti TikToke mas xa ja' ti much'u ach' ch'ieletik, much'u mas xa ja' to yakalik ta chanvun ta secundaria o ta prepa. Porque k'u cha'al li much'u mas xa molonkotik jutuk, mas xa bati ta 16 o ta 20. Sino que chlok' k'alal ta 20, como que ta chich' tunel. Pero mas xa yochel chkil lavi vo' xkaltik k'u cha'al. Porque lavi ta puk video jun ta TikTok, ¿no? Y ta xkile ep jchi'iltaktik, o krem tzebetik xkaltik to, oy to ta 14, 15, o 14, 15 sjabilal xkaltik. Pues ja' ti ta slo'ilik k'usi slo'ilta sbaik, como que mas nopem xa'iik, ¿no? Bak'intik aloch. Porque ta chal me oyot ta TikTok o me ch'abal ta TikTok, ma oka tza'i me oyot ta Facebook, me ch'abal ta Facebook, ¿no? Ja' yech k'u cha'al chal Andrés, a k'u cha'al mas bik'itik xkaltike, 15, 16 sjabilalike, naka mas TikTok. Ay k'u cha'al vo'onkotike mas naka Instagram jna'. Jech vo'on naka Instagram. Naka slok'ta sba, naka skuenta lok'olil. Mu jk'el TikTok vo'oni, mu'yuk jcuenta, mu'yuk jk'el k'usi. K'u cha'al laval noxtok ali ta mas naka ta audio ta WhatsAppe, yech noxtok k'u cha'al kil ta jme', ta jk'opon chu'uk jme'e, li jme'e mu sna' stz'ibaj, mu sna' sk'oponel xkaltik mas vun, ak'o me ta jk'optik o me ta kaxlan un, ta kaxlan k'op xkaltike. Ali k'usi naka ta audio un, oy me scelular li jme'e une, naka ta audio tstakbon tal o ta jtak bech'el ta audio k'uni, naka ta jk'optik k'uk'un. Oy k'usi no'ox jp'el cha'p'el no'ox k'usi ta tz'ibabile, ja' no'ox me oy k'usi, me jtak'be lek o teyuk, o me ta tz'ibabil une. Me oy k'usi ep xkaltik, ta jp'el no'oxe. Te xchil un cha'be xa smelol. Pero k'usi ep xkaltik une, ja' li ta audio xa une, jal xa te lo'il. Xkaltik. Une, lo'ile naka xa audio un. O me mu'yuke naka llamada no'ox xkaltik. Yech porque chkaltik k'usi, bueno, chkaltik pues lek stunel ma' uno'ox, como chalik ta términos, k'u cha'al ta jk'opon jbatik jchi'iltaktik o snup xchi'ilik lom o yalab snich'nabik lom xkaltik pues. Ak'o me mu sna' stz'ibajik pero tak' xa sjip ech'el junuk audio, y me ch'abal señale li much'u li jchi'il ta jtak bech'ele, pues te chk'ot k'alal sta señale. Porque ak'o laj kil vo'on ti oy ti totil me'ile, ti xkaltik ti yijik xa jutuke. Pues ch'ak'al vo'on tan beyilele pues ch'ayet ko'on, muk' yulem ya'el ta jol ti vo'on ka'i ono'ox mu sna' stunelik ta jmoj o mu stunik ti WhatsApp porque ja' skoj ti mu sna' stz'ibaelike. Porque chkil ak'a mas net'be skuenta spas grabar ti audio y skoj ta ch'el. Y k'usi, bueno, k'usi chka'i k'u chk'ot ta jsat ta k'elel noxtok une, ja' k'u cha'al ti krem xchu'uk ti tzeb ta redes sociales. Bueno, chkaltik che', oy chchonolajik lom o chak'ik k'eluk k'usi chchonik o chpasik meme. Pero ¿k'u xelan chavil vo'oxuke, o k'u xelan chavil vo'ote, Margarita, k'u cha'al noxtok ti chak' sbaik ta ilel ti tzebetik o xchu'uk ti kremotik? Porque bak'intik como que oy xi'elal jutuk ta smuyes slok'ol, porque bak'intik o mas ti tzebetike, ¿no?, porque oy chka'i slo'il, bueno, ti me jun tzeb tsmuyes slok'ol ta Facebook, ta Instagram o bu oye, pues ja' ti ch'abal van tsa' smalal. Bueno, oy chka'i, pero ¿k'u xelan chavil ya'el vo'oxuk? Porque bak'intik ti batz'i chich' lo'iltael ja' ti tzeb chak' sba ilel, porque ti me kreme, pues como que, pues es cabrón porque krem no'ox, ja' mas xanbal. Lek o chil ya'el xiik ti me'el moletik vo'ne, pero ja' ti me. Bueno, sk'an ono ti jel ti jnopbentike. Ep chkil ti tzebetik buch'u tstoy slok'tanbailike, hasta jech vu'unuk ta jtoy jlok'tanbail. Pero ja' yet o sk'an ono. Pero k'usi mu'yuk ta yu'un oy xchopolal, mu'yuk yu'un oy k'usi ta jsa' yan jmalal o k'usi, yu'un ta jk'an ta jk'upin jbatik. Oy laj yal jun jchi'il te slumal Chamo', laj yal: jk'upin jbatik. Jun yutzil ika'i, melel ka'uk, sk'an ta jk'upin jbatik tzeb keremukutik, pero jk'upin jbatik jtuktik. Ma'uk yu'un, pe ti k'usi ti chopol june ja' ti xchi'nab ti yan ti kristiano, yan ti kerem tsebetike. K'usi tsnopike, skuy me ja' ta k'alal tsebetik smuyes slok'tombailike. Yu'un ja' xa cha' kuy sbaik ta k'elel ta yan un, pe ma'uk ano'ox ta jk'upin jba jtuktike, a sk'an jelel ti jchinabtike. Te chopol un porke xkil on ep te ta Facebook, ja' kiloj mas ta Facebook. Oy kasi mu'yuk ta yan municipio, mu jna' me ech ta Sinakantan, ta Wistan, mu bu xkil, pero oy ma ep paginatik te ta Facebook te slumal Chamo' bu jtsebetik. Oy ma'uk ni ma'uk stuk tsebetik smuyesik slok'tombailik, sino ke smuyesbatik yan xa buch'u slok'tamane, me ch-ak'otajik ta snail chambul, me k'usi jun k'inuk k'usitike. Smuyes slok'tabik sati o sbek'tal ti tsebetike, chanabik o va'alik o me ch-ak'otajik k'utike. Anta tsmuyesik un, anta ja' me te ti viniketike, ti keremetike chopol xli k'usitik yalik talel, ep k'usitik chopol un. Chkil chalike ja' mu xtun un, sk'an ta kich' jbatik ta muk', melel ka'uk, melel k'usi xe, ch'ay xa ti ich'el ta muk'e ti chkilbajin o jbatik. Sk'an me un ti me tsk'an ti chkaltik yu'un ti stsatsub ti jk'optike, stsatsub ti jkuxlejaltike, pues sk'an me stsatsubuk ti kich'eltik ti muk'e. Komon me chkich' jbatik ta muk' ants vinik, kerem tsebetik, ja' me tsk'an ta kich' jbatik ta muk', oyuk ti ich'el ti muk'e, mu jlaban jbatik, mu xkixtolan jbatik. Ja' ich'kan. Cha'tos chkil uk k'alal me ta jmuyes tuktik lok'oltike. Vo'otik na'ojtik xkaltik, ma'yuk, ma'uk me chopol xkaltik o me o k'usi ta jsa'tik yan o xkaltik. Yu'un ta jk'an no'ox ta jmuyestik, ta jk'upin jbatik k'u cha'al chavale. K'upin jbatik vo'otik no'ox, ja' k'usi chopol une ja' k'u cha'al chaval li yan xa o much'u smuyesike. Me ak'u me o k'usi yan ta jpastik, me chi-ak'otajotik o me o k'usi yan ta jpastik xkaltik, o much'u slok'esbotik lok'oltik o me video k'usi smuyesik xa o skuenta o me ta xak'ik ta ilel k'usi ta jpastik, k'usi ja' xa chopol un, oy xa yan xa o smelol xkaltik. Chaval me kak'o k'al li ke chal kalojtik, me stak' me chaval vo'otik tsebotik. Pero pues oy xa mulil bi, ja' me mu xana'ik keremetik, tsebetike, ja' me violencia cibernética. Tsebetike xu' spasik, k'u cha'al xkaltik te kaxlan k'ope, demanda. Denunciar. Denunciar, demandar, mulil me chava'i ach'un, p'ijanik me kerem tsebetik buch'utik jech chapasik, k'usi chavixtolanik ti lok'tombaile. Oy me smulil xkaltik. Oy xa smulil, mu yechuk xa no'ox te chkom xkaltik ta lo'il ta k'op. K'usuk jpastik xkaltik, oy smulil. K'usi nixtok? Bueno, oni lek chkil ta redes sociales k'al ta jtunes ti jk'optik, chijlo'ilajtik, chojtikij jkuxlejaltik, jk'u' jpok'tik, jtaleltik, oy mu vobetik, jvobetik, ejimoletik, kuxlejal, e ve'liletik. Lek un xkak'tik ta ilele ti kuxlejaltike, ti kuxulukutike, ti oy yip ti jkuxlejaltike, lek chka'i. K'usi tsotse ja' k'alal vach' k'u cha' chkaltik yan xa chbate. Oy laj kil ach' no'ox jun video laj kil, este, hasta laj kal me ja' chach lok' un ti avi ti tsekiletike, bats'i tsekil, tsotsil tsekil ta slumal Chamula, jatem xelan ta li'e. Xa hasta laj kal me ja' chach lok' un ti tsekil xelan jatem, xi. Pe patil laj kil un ja' IA, inteligencia artificial, buch'u xa tspasik alterar xkaltike. Ja' me un, ja' me chopol un, ja' mu jk'antik un, ja' melel ka'uk, ma'uk me chlekunbatej kuxlejaltik, ma'uk me tsatsunbatej kuxlejaltik k'alal ti ja' keremetik o me tsebetik buch'u ti tspasik jeche, ja' mu jk'antik un. Jech, jelav xa ta labanel. K'ucha'al me avilik lok' jun video k'usi skuenta stalel skuxlejal kaltik slumal Chamulae. Pero ep k'usi jelem ta mu xkil o na, mu jna'tik k'uxlan chilik li tey, much'u tey likem xkaltik yo' ta slumal Chamulae, pero ta xkil vo'one ma'uk yet xa ta labanel xa jelav. Pero jech k'uxi chakal k'uchul chavalebi, me solel me chu'un, ja' me chakalbo chava'i, me ma'uk xa me ja' ti pasbil xa, jelumtasbil xa sventa inteligencia artificial. IAe ja' inteligencia artificiale. Ja' me oy xa buch'u ch-ech'ik xa batik keremetik, tsebetik p'ijum xa skuy sbaik ta stunesel ti chinab tak'inetike. Sjelik xa one, mu me so ech'um xkaltik, mu solel jch'untik nixtok ti sule ja'. Ja' its kuxlejale, porque on xkil melel ka'uk on te nakalun ta slumal Chamo', te oy xa xkil, oy xibat butik ta oy ep jch'ul alamtak, kuts' kalaltak, kamigatak k'utik, kamigotak buch'e. Mu'yuk a'i chkich' jkuxlejal on, xibatinan atik ti k'inetik, mu'yuk bu xkil ech o ti k'u cha' chlok'ik ta chak'ik ileluk ta redes socialese. Ja' me chkal chava'aj une, oy xa me meltsanbil, jelumtasbil, pasbil ta kaxlan k'op xkaltik alterado yu'un inteligencia artificial. K'an me chijp'ijumtas jbatik un, mu jch'untik skotol ti k'usitik chak' ileluktik. Yech, k'uxi chaval xkaltik ti oy xa jatbil o xelbil muyel ti sekil o ti tsebetik, bak'intik ti me'il totik mu xa'ibek smelol o mu xojtikinike. Pues ch'unik, pues chlaj ta utel ti tseb o k'u yu'un chamuyes alok'ol. Pero tsots sk'oblal xkaltik k'uyal ti jchi'iltaktik much'u nakal ta jun paraje xkaltik, bak'intik ti much'u yijik xa jutuk pues vokol xa cha'ibek smelol, mo, ti oy xlom xkaltik ti computadora, ti celular o ti chinam tak'inetik k'uyal chavale, pues ti xa ta xa skuyik, ta xa spasik xkaltik k'uxelan sk'an yo'on ti jun lok'olil me amuyes, ve, ma'uk mu persona tiene que chavak' aba iluk tambe yo chavak' aba ta k'exlal, sino much'u yan ta xak'ot ta k'exlal, ta stsak junuk alok'ol, ta stik' ochel ta jun programa ta computadora o ta celular i tsjel ti alok'ole, mo. Bueno, tsots sk'oblal ta ojtikinel k'uxan stak' tunel, k'uxan mu stak' tunel ti redes sociales o ti internet k'uxan xkaltik, ta skotol xkaltik, bak'intik ti me'il toti, lojsokik como que tskolta ti yol xch'amalik, ti skrem stsebikal k'oxik to xe, porque bak'intik mu jk'an x'ok', ta jch'aybe yo'on ta celular. Vo'ne ma'uk lek xkil cha'le, ma'uk no'ox ta jch'aybetik yo'on xkaltike, oy xa k'usi ep te tsakal nitil tal xchi'uk, k'u cha'al vo'ne mu'yuk to celulare, li k'ox unetike ta xtajinik, oy k'usi yan xchanik, ta jk'optik ta xa'ik. Pero li ta lavi ta celular naka chak'bek ali videotik ta YouTube kiloj vo'ne. Naka ta kaxlan k'op cha'ik un y ja' li cha'al totil me'iletik xkaltike mu xa bu más ta sk'oponik ta bats'i k'op y ja' xa nantey jutuk xa ta xchanik o ta jk'optik. K'oxetike jech k'uxel k'alal chal totil me'iletik, jel xa ti kuxlejale, ma'uk xa x'elan ti jkuxlejale, chopol xa ti ach' ch'ieletike. Pe k'u me mu chopol un, ja' me chak'bik ti celular ti k'oxetik chava'une, ja' tsk'elik xa ti k'oxetike, como ololetik chava'e, unenik to chava'e. Pues ja' chchanik skotol k'usi chilik ta celulare, pe k'usi ta celulare ma'uk, mu skotoluk lek, mu'yuk xa me bu chak'bik ileluk ti jkuxlejaltik k'u cha'al ti likemukutike. Mu xa me x'abtej ti chinabile, ma'uk no'ox mu xchan ti jbats'i k'optike porque chchan batel ba kaxlan k'op, ja' no'ox tsk'elilane. K'usi nixtoke mu xa x'abtej ti sjole, ti xchiname. Y oy k'usi más to tsots nixtok un, mu'yuk bu yiloj ti totil me'iletik k'alal chak'bik ti chinam tak'in o ti ch'ojon tak'in ti sk'elik, ti celular xkaltik, ti sk'el ti ololetike. Ja' ti chtub me ti jsatike, mu'yuk me bu tsakbil ti venta ti satile, pe yu'un te sk'uxex like chtub me ti jsatike, k'u cha'al me patile mu xa me xk'ot sat kalamu, k'u yu'un, ti celulare. K'usi xtoke k'u cha'al laj kalbuxuke mu xa x'abtej ti xchinabe. Ja' tsk'an me ti ololetike ti k'u cha'al vo'nene, pues snop to cha'i k'usi tsa' ti yixtolike, mi xana' kal, bueno vo'nin li ch'itale ti jpet to tuluk', ts'ik'untik ti mu'yuk ti kixtol chava'e. Ti te'etik, chibat ti paxyale, chikajaj ti tontik, ti vitstik, ti te'etik. Ta jmeltsan to, ti jpas totik jnatotik, k'utik no'ox ti jbonolaj, k'utik ta jpastik. Ch'abtej xkaltik, ta jnoptik, chalik ta kaxlan k'op creatividad, spas desarrollar creatividad. Pe k'ala ololetik ja' xa no'ox te nap'al satik sk'elik ti celulare, mu xa x'abtej ti sjolike, mu xa k'usi snopik o, te xa no'ox o. Ja' no'ox aparte ti ba yu'un xch'ay batel, ti xtub batel ti sat k'u ora nixtoke. Ja' me sk'an solet, oni mu bu lek chkil melel ka'uk, bueno oni mu'yuk kol, mu'yuk jtaoj moton yu'un kol, pe ti onike mu'yuk chkak'be celular. Ak'u xanavuk ti yaxaltik, ak'u sk'upin te'etik, ak'u sk'upin sbonolaj k'utik, ep k'usi ja' tsk'an ti ach' ch'ieletike, ak'u melel ak'u mu xch'aybe yo'ntonik ti yalab chuk ti celulare, porque xch'aybe yo'ntonik ti alale, xch'aybe skuxlejalik, xch'aybe xchinabik, stub'be satik. Ja' me te. Yech, i k'usi tsots sk'oplal chkil vo', k'ux elan chilik ta melel ti me'il totil ti stunel celular, porque laj och ta ka'yel bak'intik ti totil me'il ti much'u oy skrem to, stseb to ta 4, 5 sjabilal, chalik: Ma p'ij lok' li jkreme, ti jtsebe, yu'un sna' stunel celular. Sna' xa stunel celular. Porque oy chalik, y esto yalbikon, oy jun kits'in von chlok' 5 sjabilal avi, li jtote chal: Ma p'ij xa porque sna' stunel celular. ¿Cómo no se chanta? Porque ch'ay yo'on, porque la k'usi laj kal, es que ma'uk p'ij, celular pues mu tsots ta chanel. Pero lavi chavile, lek to, pero ts'akale k'elo k'u tspas. Me ta melel chnop xa, yu chnop xa, chnop o chul ta sjol k'usi tspas, o me bak'intik como que me muk' avalbe lek smelole, como que vokol xa cha'ibe smelol. Porque bak'intik kanope bixka'tik ta li celulare pues oy slok'ol, oy yets'al, oy chal skotol k'uxi an ta jk'eltik y mu much'u tslo'ilta vo'otik o ta jlo'ilta o mu chka'tik junuk lo'ile, pues k'unan x'elan taje ta muk' ta xkilexik xa, mo. Entonces como que k'uxi chkil ti vo'on xkaltik pues ti stunel ti celular pues ma'uk tsots abtel. Y más k'al k'oxetik to ta xkak'betike pues sujem chchanik, ma'uk tsots abtel. Ma'uk abtelal o ma'uk chal jun bats'i solel p'ij. Bueno, como ti oy ti jp'ijiltik ta komonetik, ak'o me yijvotikuk xa, ak'o me molotikuk xa xkaltik, pues ta jchantik k'u stunel ti celulare, mo. Patil un k'un me ti totil me'e chalik: K'u yu'un bol un ti jnich'nabe, k'u yu'un bol ti jtsebe, bol ti jkereme? Pues ja' smulik un, ja' me la yak'bik sk'el puro chinam tak'in, puro celular, y es yu'un ti ololetike. Lavi ololetike te xa bajajtik ta snaik xa no'ox, mu'yuk xa mas xlok' xtajinik. K'alal chi tajinotik vo'ne, k'alal ch'iemon tal vo'ne, chi lok' chi tajin ta te'etik, chkojtikin te'etik, chonetik. Pero buch'u smul? Ma'uk smul ti ololetike, mu ja' smul ti totil me'iletike. Es que ch'ajub xa me ti totil me'iletike, mu xa sk'an xch'aybe yo'nton ti yalab, k'usi tsabe, bat skuch, batik li', lok'kutik batel xanbal, ba jk'eltik li', ba jk'eltik li'. Ja' me jun yo'nton ti ants vinik. Ak'o ta jk'el jtelevisión xi, mu xa xch'aybun ko'nton, avi acelular. Mu xa ok', vi li'e xi, ja' me ch'ajub xa ti totil me'iletike. Ay, mu'yuk xa k'ucha'al mas xlok'ik ta te'etik xkaltike. K'ucha'al me sa' si', o k'el osil, o k'el chij, k'usie, ma xa no'ox jutuk lavi k'ucha'al vo'ne. Vo'ne ch'iemon xkaltik, vo'ne chi lok' xchi'uk me', jmuk'ta me'. Ta jbat jtsakotik k'is o sak'itaj, ta moni'etik ta te'etik. Y ven te chkojtik ino'ox xkaltik un, ma'uk no'ox k'usi yantik o ta jk'eltik ta videotik xkaltik, ti ma'uk te likem ta jlumaltik jot o smelol o lek o chopol. Ja' me te xch'ay batel ti jk'optike, mu xa jna'be ti k'usi sbi ti momoletike, ti ts'i'letike, ti yaxaletike, ti chonbolometike. Mu xa, ja' me te k'unk'untik xch'ay batel ti jk'optike. K'ama chkaltik ch'abal jna' o mu jna'. O chak'bat k'u ya ta jk'optik li'. Mu jna', ch'abal jna'. Chak'al chkaltik español. Me te'etik xkaltike. Te'etik ta jk'optike ep ta tos, ep ta jmunak, oy sbi skotol chonetike. Oy sbi, oy stu, oy sme. Ja' te chavale, ja' te k'untik xch'ay un. Litel to tsots kaltik un, k'an chanel to. Kechantik o jk'an jpajestik jutuk o jyochestik jutuk stunesel. Este ti celulare oy ono'ox stu. Pero me chij ech' ta stunesel nixtoke, ja' me chopol un. K'alal jna'tik ti ti jya'tik. Xa o mok ta stunele, pues mu xa xtun. Cuando k'usitik me chij ech' ti stunesel nixtoke, este k'u chavalik ta kaxlan k'op, abusar. Ja' mu me xtun un bi. Pues tsots sk'oplal ta ak'bel sts'akilek, ta ak'bel smokal, bu k'alal stak' tunel y bu k'alal smokal tunel, oy ono'ox sp'isol stunel. K'ucha'al chalike, oy me sp'isol ti k'u ta jpastike, k'u ta jlajestike, pues ja' oy ta stunel uk ti celulare, ma oy no'ox paje' me xkaltik. Bueno pues ep no'ox k'usi laj jlo'iltatik xa chka'i, pues o k'ucha'an chavak'be to xchi'il ti lo'ile, Victoria. No'ox mu k'usi, ma no'ox mu k'usi. O much'u sk'elotike, k'usi chanopik vo'oxike, te xavalik, te ts'ibaik, ta jk'elkotik. Jech, porque ja' no'ox jp'el cha'p'el snopbenal laj kaltutik vu'untutike. Yik'aluk mu jech, me jech, mu jechuk, me chopol ti k'usi snopbenal ku'untutike. Oy to van buch'u mas lek chnop tal yu'un, buch'u sk'an xu' jtuk'ubtastik, jlekubtastik batel jkuxlejaltike skotol o jk'optik, balomil, jchi'il jbatik, kich'eltik ta muk'. Kich'eltik ta muk' ti ch'ul balamile, ti ch'ul yaxaleltike, ti olol kerem tsebetik, ta kotol ta jyom jbatik chijxanav batel, ja' jech o. Ja' xu' xavalik tal, oy to k'usi yan xu', o k'usi yan xu' ti jlo'iltatik nixtok, jech un. Xavalik tal, ya ve jp'el cha'p'el no'ox jlo'il kotik xkaltik, o sea jnopbenal kotike. Oy ono'ox jelem o ep ta tos k'uxelan jnoptik xkaltik skuenta jkuxlejaltike. Bueno pues lek oy che'e, pues kolaval, Margarita, la abolaj tal, lachi'inotik lavi ta lo'il ta stojol talel jkuxlejaltik, ti jk'optike. Victoria, kolaval pues li' oyot lavi uk ta lo'ile, pues bats'i Kolavale. Pues bats'i kolavalik, jchi'iltaktik, much'otik ya'i xch'amik ti lo'il, pues lok'ayan lavi k'ucha'al chkalbox un, pues li' to kechem chkom sk'oplal li jlo'iltike.